Internet, chhôhkha chhao sa mo cha la pi ta tahmâ he. Puhpa Mawpatha tah ta vaw pahno pi ta number chhao vaw hia chhao pi ta. Ngiachhie ta na moh nata na châna zy kha bâ ngiachhie ta miah chho thei tua ma y. Kei he Puhpa S. Mawpatha châ ta, tahmâ he MTP President châ ngâ hai pa ei châ. Eima châ lysa na. Ta na zâ lâ lia kha ta nâmo khih liata hmo khâchhie lei kawpa masia ta chhôhkha, chavah lâ ama sie vâ, kara lâ ama sie vâ vaw pahno pasia leipi ta. Tla no na ku liata kha ta bâ ngiachhie ta thâtih na pahnopa zy miah chho thei la eima ly kaw aw na. Keima chhao, Tama âmo he chhôhkha nôpi nôvah, ama saw panô hnei ta, âmo he chavah lâ sie haw ta, khatlâ vaw pahno hra na ta, ama kaw tlô vâ ta thâtih lâ ei vaw pahnopa khatlâ châ hra ta na. Ta, zâ lâ daw pali ta chhôhkha, khih lâ kua ei ta, khih chavah ama siena lâpi, ama khih ma thi ta na ta cha, ama khih tawhta meter za no za thôh su lâ lâ masia vaw y na kha. Kha lia kha ta masia kha vaw y ngâ ta, âmo chhôhkha a puakhai za thei va kha ta arai ta a chahryh ta. Kha âmo chahryh dei kha ta ma, masia vâ kha âmo pu kha ma chi ma ei. Cha liata âmo pu thei va ma chadai ma tlô, âmo ama râ lâ kha tlô arâ lo ta. Ta ama saw si hnai cha mo ta, na va pazi paw ta kha a rei dei ta cha ta na. Ta va pazi ta thau. Ro liata a saw kha za thy lâ ta. Ta za arâpa ta a za kli palo he ta na. Paw ta ni châ da kha, lâ ka na da lâ châ sa. Kha kha vâdua tyhpa na kha âmo moh kha bâ ngiachhie ta miah chho thei tua ma y. Ama paw he MEL Beihmopilai lapi châ ta na. Ama nô he Vaseline Thing ya. Ta tahmâ ta ama saw chapaw thipa ku pangawh sôhpa hawpa ha. Ama rari ta khâ moh vaw pahno Flavor ta James tahpa ta time of the ta. Ta cha mo pathôh cha ama siepa ta châ he. A nô tahpa kô no chhôh y sa. Na chu masia ta cha ma âmo ma kha kha lia, ta cha ma âmo ma chu chu sai lâ ama thi hnia chu lâ, ka kaw tlô ra, a paw chu lâ chysa paw kha masia ti na va pazi ta mi ta na. Châkhiahta cha, thâtih vaw do dâh lia zy kha ta, he lâ thohna lâ zy ta nâ pangai kheih ama siekhei ngâ hai tahpa thâ zy kha vaw thei ta, chatah pasa kawpa ama châ thlu lei ma, thohna lâ zy cha ama siekhei rai ma? Thohna lâ kha ama kaw siekhei cha, a saw kha vaw thei cha ka ta, vo chhi châ vâ ta postmortem zy haw vâ nipa o chu rai ta, bie ama do vâ ta khih lâ ta, sie lâ ta ama nô paw zy y ei ta, ma ka ta bâ khih lâ ma ta vâ ta ma kha kha cha ta, a nô paw chu ha, a nô chu cha, a thisaih hluh lei ta, tlâ kaw tlô ta na. Ta cha tlâ ma kha kha X-ray chu rai la thipa cha salem ta vâ ta tai kaw pasiesa ama. Tahmâ he sizôh liata ama y thlâh ha ta na cha. Tahmâ sizôh ama kaw tlô ma va, mia daw pangawh daw charu ta kaw thei ta na. Ama kaw tlô ma tah ni sa na. Châhrasa ta tahmâ he daw sari ta khaw pi vaw châ hai ta, châkhiahta cha he masia chu chalaih hia ta, a tei râpa zy hluh kaw ta he, a khihsaw, a khih chiapa zy châta chichhih kawpa. Mo zy tlôkhei theipa châ ta kha la. Ama chu via na mo paw haw ta ma thâtih haw ta ei vaw thei lia kha maisa lia zy kha ta chysa zy kha a thi sy nocharie sy na ta haw zy kha vaw thei pi ta, he masia kha sâkha zy tlai ma y ta kha lâ tu râ râh chhôh lia cha bu lia kha ta. A chichhihpa khihsaw zy châta, zawpi châta chichhihpa zy châ thei ma? Masia he ama rei dâh pahno thai thlu leipa ta, za kô na phu ra la za mi pu la za y na cha chysa thie ta na ta tha za kha vaw thie ta kha kha ma tlâ châ vei tah ta palôh dai pho ra. Cha he he va pe sa ta he la medicine lâ ta nô paw na zy so ta he masia thâtih kha vaw rei kawpa social media lia zy kha vaw hmô chhao pi ta. He masia he y thei kawpa ta nodei ta ma tlâ y bâ ta zy pangiasa kha châ ta. Ano paw lâ tawhta zy kheihta ma he châ, a mâ haw zy no ta zy kha ama pachâpa phapa kaw ta vaw pahno pi ta. He, lei hia ta a hropa châkhiahta cha, he masia chu chalaih hia ta, kheihta ma kha khih chiapa liata pahrâ zy nama châ lâ tawhta, kha vaih reihkhao viapa zy kli ma na hnei ma? Sâkha reihkhao kaw cha he masia he, keimo cha thawtlâ râh lia pahrâ châ ei ta, ama châ vâ, pla cha va ma hi chau ku. Atano baw ma tu chai na va châ. Cho, ta na ta sie vâ na ha, nia pakha sa. Athâ lâ, ano he khâ lia ma, kheihawh su lia ma y tah he pahnopa châ thlu lei, khih kha pi ta tlâ ngiâ vaw pua tlô. Ta chysa vâ a châ ta cha, a chadai chadai pa ta kaw tlâ vaw y ta, na dâh kaw cha he pi tlâ via pi cha haw ta. Chi lei lei ta arâ thi lâ ta. Ta no lâ liata ma klo kaw cha ma, nôsaw pawsaw ta hawti no zy daw ta ama vaw siepa ta. Ama vaw vâduana ama vaw tyh cha chai châ hra ta ra. Thi ma va kha cha kho thlu lei vei ta. Cha la he, a tlia tlia kha ta social media liata masia he khih kiah pa lia so lâpi lia zy kha ama vaw hmô vo châ ta he. Khih a hnia kaw ta, za ta y dâh theipa vaw rei dâh sa si meter za kha za no râ chhôh liata y thlâh za ta khihsaw zy châta abuah lei thei kaw ta. He cha sawhkhâ lâ ta bie hneina tyh va zy so ta. Mâ lâ dâh zy ama vaw pachâ awpa hnabeiseih sih la. Châkhiahta cha, he lâ thâtih zy miah vaw chho thei ta châ lysa pi ta. Ok, machâ pahno dâh kha thâtih zy vaw la chadai pi ta, vaw tah via vei ma chhao vâ cha sa la. Ma tahpa hawpa hawtipa James ama tah ma kha. James zy vaw tôkhai sa pi ta, masia ta tlâ no liata vâduana vaw tyhpa he lâ ama chhôhkha na nô nata paw zy hawti pa kô no vâ saw cha a tlâh bâ kaw ta, ama y awpa hnabeiseih sih la, he lâ ta na lâ kaw si kaw hai ta, daihti pha kawpa miah pie chi ta châ lysa pi ta, vâduana nama tyh na liata ho so na chhôhkha ta eima châ tôkhai mawh sy. Ei châ lysa. Châ lysa ha.